K'aleen taq chawunchelal taq, ayu' wilkooj pan escuela keh xuq'un reh wahq'eq, xa qatowej taq xuq'un chi ma' eta nsahchik wach taqe nik' nimaal kikanaa'm jano'q tradiciones y costumbres re' wilkeeb' Guatemala. Ntiyoox aweh taq. Re' nwihnaal Maribel Quej, re' chi nk'ayeem xoyomaj k'uxuj. Lik aj ixiib', lik aj kejeb'. Re' k'aleen taq chawunchelal, re' wihnaal Sandra, nk'ayeem te xeb' muuch' ch'iil poporop, xeb' 2 quetzal, poporop 1 quetzal. K'aleen taq awunchelal taq, hat taq tuut, hat taq ajawees, hat taq alak'un, yu'naak wilkooj pan naah paat ayu' reh actividad nqa'n pan Escuela de Niñas, reh taqe k'uxb'al reh pan Paxil, Guatemala, y lik taqe k'uxb'al reh raab', lik saq iik reh qak'ux ayu' pan qatinamiit Chi'choj. Ayu' qanimej taqe ruuk' taqe qaha'lak'un, ch'iil taqe tuutwees, ch'iil taqe aj tijinik ayu' pan paat. Ntiyoox taq aweh, xatchalik taq ayu' pan qatinamiit Chi'choj. Re' nwihnaal Claudia Choj. Rin k'uxliis aweh taq. Ntiyoox aweh xatk'ulik taq loq ayu' pan qatinamital Chi'choj, re' hoj aj tijinb'al keh kok' xuq'un Marta Ruiz de Fuentes. Re' chik qa'nam yu'naak re' jenaj k'aay reh keh tijinb'al kok' xuq'un reh wach i k'uxb'al nqak'ux ayu' pan qatinamiit.